Labban dēinan, as asma prei Buttjas gārban. Prei Buttjas gārban stalāi na stawīdan pelkin anga na stawīdan līkutan azzaran. Na stwi, kwēi teinū ast stan azzaran anga pelki, ankstis stwi bēi tēnsils, stwen jāja tēnsils, sta ast tunnels, be pa stesmu tunnelu tēnsils turēi prajātwei, be as mēri prajāja. Tēt, wot sta stawīda pelki. Stawīda pelki. Pelki, stwen stas tēnsils bēi sen tunnelan. Stwi ast nawwan buttan. En stesmu deīktu bēi profesōriska kapurnā. Stwen ast stan pamintlan. Stesai kapurnai pamintlan. Stwen as kwaitēi waidīntun appun. Stwi tikka ainuntkawīds aps. Mes dirēimai en stan pausan, kwēi ast Buttjas gārbs, stwen ast Buttjas gārbs. Adder aps tenka iz stan deīktan, be dabber stwen ast stan buttan, wāran buttan. Stan wāran buttan, kawīdan ankstis bēi. Tīt, ēimai padirītun stawīdan appun. Wot tēt tenka. Stas aps. Jā, stas, kas tas. Tenka wot tēt. Undan ast skīstan, ni kāigi aps. Undan tenka iz zemmin, stwen. Wot tenka undan. Undan tenka. Wot tēt. Sta ast stāi pelki anga azzaran. Be stwi ast undas gērtis. Stawīds undas gērtis. Be ni ast eīsku, stwen ni kāigi ir rōra ni ēit, ni ēit, iz kwendau stan undan. Adder undan ast iz stan zemmin, arwiskai iz stan deīktan undan tenka. Wot tenka. Stāi kāigi ni iz rōran anga iz zemmin, ni ast eīsku, as ni papresta. Wot sta, sta. Ankstis as nikaddan ni bēi widāwuns stan appun. Perwaidinna si, sta ni wārai tikka. Stas nawws aps. Pastippan ni ast eīsku, iz kwendau. Pastippan ni ast eīsku, iz kwendau. Wot tēt. Jā, be stwen ast Buttjas gārbs, Buttjas gārbs. Stwen ast Buttjas gārbs. Buttjas gārbs. Kwēi ankstis bēi obserwatōrija. Wot, stwen ast stan wāran buttan. Wot tēt. Sta ast aps. Retawīngis nawws aps. Iz kwendau sta tikka, as ni waīda. Wissan ast biskin wārmjan, kāigi sen gelzan. Gelzaīnan undan. Kāigi en Ramīntu. Kāigi en Ramīntu, wissan tenka stwen tālis en stan azzaran. Kwēi ankstis bēi tēnsils. Kwēi ankstis bēi tēnsils. Ast tēt. Stwen tēnsils. Nu, labban jāu. Ērdiw.